हे बनवारी, बनवारी, हे बनवारी, खूंटी प्रसाद के पूत, निकरो बहिरे तू, निकरो। आज तुहैं हम छोड़ब नाई। जब तक तुहैं मार के बेंड़ न कइ दियब, तब तक पानी न गरासब आज हम। मारे तू हमार जिंदगी बर्बाद कइ के धइ दिया दादा। का होइगा हो राम भरवसे, ई काहे के सोटा वोटा उठाए हो? काका, बीच में न बोलब, आज तू बगलियाइ जाओ, बगलियाइ जाओ। जब तक बनवारी का मारि के चैला पाड़े खियाँ पठाए न दियब, तब तक पानी न गरासब हम। यह तोहार बोलिया हम सुनेन तब जान पाएन कि राम भरवसे हुआ, नाहीं तो अखिया हमारे नाहीं गच्चा खाइ गए। हाँ, मने महा महा मोछ रखे रहो, महा महा बार रहा तोहरे, ई काहे छोलाइ दियो भइया? हाँ, मने मूड़े के बार, मोछी के बार, ई सब कितौ दादा मरे हुए, तब वही लागे छोल जात है। और कितौ दादा का सराध और ठाने रहा, तब कितौ छोलावा जात है। अब बाकी दादा तोहरे कल ही हमसे वही मुलाकात करे रहे, ई काहे के भइया, ई कुल काहे के छोल डारे आखिर में? भल बतुहाने हो रामधन, मने तू नाई जनते हो, हैं? आजकल के लौंडन का नवा फैशन हुआ, दाढ़ी मोछ एकदम सब चिक्कन रखत है। अब भाई इनके पास तीन तीन मेहरारू बाटिन भाई, जब चिक्कन ना रखिहैं तो कहूँ गड़ वड़ जाए गाले वाले में, तो बहुत परेशानी। हाँ, ये कुल के मारे अपन छोला डारे होइहैं। अब भाई गर्मी आए गई ना, तो मूड़े के बार अपन छोला दीन होइहैं भाई। हाँ। देखा काका, मौज तो लिहा ना, नाई बात बिगड़ जाए, एका बताई देइत है। आज हम बनवारी का कसम खाए लेहे हन, जब तक इन्हें चैला पाड़े खियाँ ना पठाई दियब, तब तक हम पानी ना गरासब, और ना पठाई पाए तो यह भला बा चुल्लू में उठाए पानी, यहीं बूड़ के अपन जान दे दियब हम। तो माचा यह काम तो आज कइ के तब दम लियब हम। जैसे हम तो यह जाने न है कि पूरे गांव में जब केहू अगर सुखी मनई बा, चैन के नींद सोवत है, तो वह है राम भरवसे। लेकिन तुहें यस कवन तकलीफ होइ गए? मने तोहरे तीन तीन मेहरारू, तुहें कवन चिंता, हरदम तुहें कोरा में उठाए रहत हैं, हाँ? तो काहे के बनवारी के पीछे आज पड़ गए हो? हम उनके पीछे नाई काका, वह हमरे पीछे पड़े है, हमरे पीछे पड़े है। मारे हमरे जिंदगी में पूरा खलमंडल मचाए के धइ दीन। ई सारा करा धरा वही बनवारी का हुआ है, इन्हें हम छोड़ब भर नाई, ये बताई दे तो। मने बताओ, आराम से चैन करवटी तुरत रहन, खात रहन, मौज करत रहन, लेकिन जब से ये हमरे पीछे लागे है, तब से हमार काका जियब दुश्वार भइ, और का कह दे। सिव, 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 धरती संकट में है, धरती संकट में है प्रभु। हाँ, मने बताओ, इनके तीन तीन मेहरारू, अब यह कहत बाटे कि जियब दुश्वार भइ बा। मने एक ठो रिसिया जाए, दुइ ठो रिसिया जाए, का तीनों थोड़ा रिसिया जाए? अरे, जेकर जियब दुश्वार भइ रहत है, तेकरे एक ठो रहत है कि भाई वही ले सहारा बा। अब तोहरे तीन तीन ठो, तीनों मा से एक ठो तो कामे अइहे। अब ई बात कही तू करो कि जियब दुश्वार है, तब कितौ गलत बात कही करत बाटे राम भरवसे, और कितौ धरती संकट में है और कुछ नहीं। धरती नाई, हमार जिंदगी संकट में आई गए काका, यही बनवारी के जाति और दूसरे के जाति नाई, यही सारुख मत की न दूसर के नाई की से। राम भरवसे, हम ई नाई जान पाइत कि जिंदगी तोहार संकट में आई गए, तो बनवारी के पीछे काहे पड़ा बाट्यो? तेका जर से बताओ कि आखिर में भइ का, काहे तू उनके पीछे पड़ा बाट्यो ले सोटा? काका, भइ अस कि जनते बाटो हमरे डेढ़ पौने दो सौ बीघा खेत बा, घर बना है बीघा भरिया में। हम अपने बाप का अकेला बाटन, हमरे महतारी हइयै नाई बा, जनते हो। तो भाई कुल करे धरे में बहुत परेशानी हुआ, दोनों जने बाप पूत अपन भुजत खात रहन। इनसे वह बातचीत चलाई लाग काका बियाहे गौने वाला। अब लइ गए हमार बियाह कराए दिन भाई। मेहरारू तो ठीक ठाक रही, अपन घर गृहस्थी संभारे, मने कुछ हलुकान हमरे जियरा से बोझवा, लेकिन तबउ बहुत ढेर बोझ रहा, संभाल नाई पाई काका कुल अकेला। तब इनसे भाई बाबू अपन दुख हवार कुल गावे लागे। तब ये कहिन जब तोहार भला भइ, भाई एक मेहरारू लाए हलुकाई गए, तब एक ठो दुइ ठो और ले आओ, का दिक्कत है? अपन ले आओ, कुल करिहैं धरिहैं, तोहरे मूड़े पर का बोझ हलुक होइ जाई। काका, ये नहीं बात हमरे मन में बैठ गए, तो इनसे हम कहा कि जैसे कहूँ जुगाड़ होइ तो भाई लगवाओ, लगवाओ, एक आध दुइ मेहरारू और ले आई। तो काका हमार जुगाड़ ये लगवाए देहे, दुइ मेहरारू और ले आयन हम। ले आयन काका, 18-20 रोज तो खूब चैन के नींद सोयन है, खूब पेट भर खाई, अपन चैन के नींद सोई, कौनो गोड़ दबावे, कौनो मूड़ दबावे, कौनो हाथ दबावे। काका खूब बढ़िया प्रेम से मौज काटन है। 18-20 रोज जब बीता है, तबहिं से हमरे जीव का खटमंडल मचा है। तबहिं से काका तीनों मिली अंते अंते चूल्हा बारे लागिन, जवन एक मिली बनाई हुआ है, तीनों मिली बनावतिन। एक मिली बनाई पूरी सब्जी, गोलिया गुलगुला, तब वह तीनों मिली बनावतिन। अब तीन के तीनों मिली काका, तीनों टाइम भर भर थरिया लाय देहें, अब पूरा खाओ, एक्को ठो छोड़े के नाई। जो छोड़ देउ काका, तो जवन मेर गिराए गिराए मारतिन कि का कही। और तब आऊ, जो कहूँ एक मिली रिसियाई के चूल्हा ना बारिस, तो तीन के तीनों मिली चूल्हा नाई बरतिन काका, भूखे मार डारतिन दिना भर। अब का करबो भैया, बड़ी दुर्दशा है। ये सब खाना पीना ना बनावा करैं, तो तू अपने हाथे अपन पिसान सान के अपन चार ठो भौरी लगाइ लिया कर, खाइ पी के फिट होइ जाओ, ये सब खाए चाहे उपास करैं। उहउ कुल तो नाई सोझे करइ देतिन काका, चाउर पिसान सब नहीं तीनों जनी के अंडर में है। जउ एक जनी मा से कहूँ निकाल लाएन दुई अंजुरी पिसान अपना भरे का, अरे तो कुल मिली पारी पारी लाई के धरतिन कि हमरे मा से काहे के नाई लिया है। लाई लाई कुल धइ धइ दुई दुई अंजुरी, कठरा भर जात है। बनाए फिट करी तो कुल हमसे पहले खाए पी के तीनों मिली अपने फिट होइ जातिन। कौनो मेर जब तीनों मा से एक्को मिली का फुसलाई लेइ थे, गोड़ हाथ दबाई के, अरे काका जब तीनों मिली बिखर जातिन, कहतिन पारी पारी हमरो गोड़ हाथ मीजो। और तो और काका, कौनो मेर कइ के पहिले नंबर वाली का फुसलाए लइ गएन गोड़ हाथ दबाई के। काल हुए ऊ हमरे मूड़े पर तेल धई के ठोकत रही, तौले का दूसरे नंबर वाली देखिस, तौले का दौड़ के हमार मुड़वा छोल दीस काका। वका छोलत देखिस तीसरे नंबर वाली, बस उहौ हमार मोछिया दढ़िया सब छोल के चिक्कन कइ देस काका। देखते बाटो काका, अँखिया के भवैया होइया एक नाई छोड़ी। बताई तो हमरे देह में एक बार नाई, सब छोल के चिक्कन कइ देस काका। पेलाई काका, ई तो तीनों मिली मिलके बहुत अत्याचार करत बाटे राम भरोसे के साथे। इतने नाई काका, हमार मुड़वा जब कुल छोले लागेन तो हम रिसिहा पर गए। मने उठ के बोले लागेन कि काहे क तोरे कुल हमार मुड़वा छोले डारत बाटे। बस इतने में जौन सबसे पहिले नंबर वाली है, बस उ काका रिसिही पर गए, हमसे बोले लाग कि मने तू काहे का तीन तीन मेहरारू लाया है? बस रिस के मारे एक झापड़ हमें मार दीस। बस काका वका मारत देखिस, बस तीनों मिली शुरू कर दीन काका, ले पट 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 भाई मुड़वा मारे रहा काका, मार के मुड़वा उड़वा सुन्न कर दीन एकदम से। और तब और काका, रिस के मारे संझाई जूनी आपन खटिया हम बहिरे बिछाएन, हम का हम बहिरे अकेला सोई कही तो तीनों मिली पारी पारा हींचतिन पकड़ के, कौनो हथवा, कौनो गोड़वा, कौनो मुड़वा। बताई तो काका एकदम नोचो नोच मचाई देतिन, हम का करी, एक समझ में नाई आवत है। यनही बनवारी के गलती बा, यही ससुर हमें लई गए बझाए दीन है और दूसर का नाई, इन्हें हम छोड़ब नाई, इन्हें मार डारब सार का। अब अइसा हइया बा, जौ तीनों मिली ओसरी लगाइ दिहे, तौ तुहें लत्ता कइ देहैं और ढेर का कही हम। मने यस तोहार मत मारी रही राम भरोसे, हाँ? मने कुकुरो बिलार जब हाड़ लीलत है तो आगा पीछा देख। मने तू कुकुरो बिलार ले गिर गए रहा, यतना तू नाहीं सोच पाए रहा कि आगे चलके का होइ। का हो राम भरोसे, मने कुकुर उकुर पहेंटे रहेव का? रामधन काका हट जाओ आगे से, हट जाओ, पहले इन्हें मार के हम चैला पाँड़े खियाँ पहुँचाइ देई, तब वही लागे पानी करब, अस कसम खाया ना। यनही के जाति कुल होत है, यनही के जाति कुल होत बा। बताओ हमरे देही माँ का कच्छा बनियाइन तहत नाई बचाई पावत, कुल हींचा हाँची में रोज फाट रहत। हे भैया चुम्मादिनवा, तिका निकाल लाओ लठिया तो, निकाल लाओ, इनका मार के आज हम खपड़ी फोर दिया तो। ससुर नहीं का हम्मे चैला पाँड़े खिया पहुँचाइया। अरे ससुर, हम्मे चैला पाँड़े खिया पहुँचावे से पहिले हम तुहें पहुँचाई दिया। अइसा है बनवारी भैया, मार झगड़ा ना करौ, कौनो बीच के रस्ता निकारौ, अउर मार झगड़ा करे बाझ जाबो दोई का दोनों जने। मने तोहरेन सब देखा काका, मने हम्मे ये चैला पाँड़े खियाँ पहुँचइहैं। पिछवाड़े में दम नहीं, हम किसी से कम नहीं। जब ससुर कहो तब तक तुहरे खातिर तीन तीन मेहरारू जुगाड़ हम किया, नहीं का करे करे जाइत है। तो मने तुही तो कहे रहा, हाँ? तुही तो कहे रहा कि दो तीन मेहरारू राख लियो, अपन आराम से तू मौज से खायो पियो सोयो, और कुल मिली मिलके काम करिहें, तोहार दिया मूड़ करिहें। फिर देखो ये सारे का, हम जब कहि देई कि जाइ नदी नारा लइ लियो, कहूँ बूड़ के मरि जाओ तो तू मरि जाबो? काका जब ये हमसे कहिन कि हमार बियाह भय, मेहरारू आइ गय, तब से हमरे मूड़े पर का बोझा कुछ हलुक होइ गा है। तब वही कुछ सोच के हम कहेन भाई खेत बारी इनके ढेर बाय, करे धरे म परेशानी होत है, तो वही कुछ सोच के हम कहेन भाई एक ठो में जब ये हाल है, तो एक ठो दो ठो और ले आओ, तो और आराम होइ जाए तोहइ। अब वहर इनसे हम कहेन, वहर ये बहनेबे तैयार होइ गए, हमसे कहइ लागे देखो कहूँ जुगाड़ करो मेहरारू का, तो भाई हम जुगाड़ कइ दिहन। अब उ तो उहइ वाली होइ गई कि थोर करे काली माई, ढेर करे कीर्तनिया। अब भाई जब तू नाई समझ बूझ पायो तब अब का करबो, मने गलती तोहरो बाय, लेकिन चलो ठीक बा, चलो घरे, मार झगड़ा ना करो। अब बनवारी बियाह कराए बाटे, चिंता ना करो, बनवारी अब्बे हमहू सब मिलके आइत बा, अब्बे सबका समझाए बुझाए दीन जाए, अपन रहो प्रेम से, का करे काए। हाँ तो ठीक है, कहत बाटेउ तो ठीक है, और ना समझाए बुझाए दियो, और नाई तो जब ना समझाए बुझाए दियो तो कि तौ इनका जिउ हम ले लिया, कि तौ अपन जिउ दइ दिया। हमार जिंदगी एकदम नरक होइ गया, हम जिया नाई चाहित। अब चिंता न करो राम भरोसे भैया, चलो तू घरे पहुँचो, हमरे सब पिछवा अउते बाटन, चलो। बनवारी, तू नीक बझायो राम भरोसे का, मने यही नियत तुहें करइ क चाही। काका अब तोहरे सब जाओ, उनके खें निपटारा कराय आओ, हम्मे लइके न जाओ। हम तो वैसे बाझ गए बाटेन, तीनों मिली के एक्के गाँव में बियाह कराइ के, अब हम का करी? कहिया पोल पतरा खुल जाइ, कउनो पता नाई, घरहू से हम उसट होइ जाब काका। बस, बस, पूरा माजरा समझ में आइ गा। तब्बे तो हम सोचित है बनवारी काहे का अपने मलिकिन का नैहरे भेजे रहत हे, यही मतलब है। उन्हें नैहरे भेज के अपना हियाँ मौज काटत है, बस, बस, यही मतलब है। नाही, नाही तो अब्बे यही लागे इनके मलिकिन के लगे हम फोन करित है, उन्हें पूरा माजरा यही लागे हम बताई कि तोहें नैहरे पठइ के हियाँ मौज काटत हे। अब जाइत बाय काका, जवन तोहार सबके मन कहत तवन करो, ओखरी मूड़ परा है पहरुवा कवन गिनती। हाँ, सारे का हम तो सोचेन रहा यही गाँव में बियाह कराए दियब, आपन प्यार मोहब्बत बना रहे, हमरो आपन हाल चाल लइ लिया करब। सारे का उल्टइ बाझ गएन। हाँ भैया, तो आप सबका ई कहानी कैस लाग, आप सब कमेंट करके बताओ। अउर जितना जने भैया हमरे सबका वीडियो देखत हो गोंडा बस्ती वाले काका का, तो भैया चैनल सब्सक्राइब कर लियो। अगर फेसबुक पेज पर देखत हो तो पेज का फॉलो कर लियो, अइसा ही कहानी आप सबका देखे क मिला करी। तो भैया हमरे सब चलित बा, माल फूँका चानी काटा, अउर लइ लियो मध भेली, वका अंगुरी में लगाए चाटा किहा, वैसा गर्मी महीना आइ गा है, गर्मी न लागी।